Gianchetti desolati! Miæ, dònna, oulì, cappelliña spersa, ch'a vëgne chì, scignoa, ch'a l'ammie un pö che gianchetti, sciâ sente quelli quattro lì che cianzan, che ciamman seu moæ, ch'a se ne pigge unna lia, ch'a ne dagghe unna patanta poi into moro a-o gatto. Com'è che sono così neri? E brava, e non li ha mai visti? Sono gianchetti tripolini. Mi sembra che puzzino. Cös'é ch'a l'à dito, Balocchi e profumi? Mi sembra ch'a spussi lê, ma de misëia, a l'à a cappelliña, miæla un pö s'a no fa a sciâ Parodiña, sciâ se ne va de polissa scheita. Non mi insulti e non parli male, eh? A l'à i sussulti, a monumento nazionale, e ci sembra di avere ragione lei, se ne vada. Guardi che io abito qua e ci incontreremo dal mio portone. Eh scì, à tanto portone! Non ce l'ha più il portego, se l'ha venduto al repessino? Miæla lì, via lì, a nobiltæ de corso Ravecca, quella ch'a veu i pesci freschi con l'arzillo, che poi î guägna avei da gròsci. Vantëi a l'à accattou doî gianchetti, a m'à dito che ghe çerne masccio e figgia, coscì o tempo che va à casa ghe fan razza, perché a no peu spende. Ma n'à capî, Gaitan? Accattæ e no criæ, che me paei l'aggou, quanto ne, vegnî in sa. Dònne, gh'ò i fonzi rosci! Venga qui, 4 franchi a-a lia. Quanto fa? 80 all'etto? A letto ghe vaddo quande veuggio, e brava, e li sa fare bene i conti, e non li schissi. Non sono miga ciù doî, ma l'é mez'oa che li remena. L'aggio, guardâ un pö chì. Miæ, aggio no ghe n'ò, e finîla de strascinâme a còrba, no veddei o coniggio? Scì, voei che v'î pòrte à casa, sòccia? Ti mia à contentâ, cazzaria. Ma chi giöia, t'æ mangiou o riso in sciô ballou con mi, che ti me dæ do ti? Vegnî chì, piggiæ à chilli. Ma mia che fonzi, dònne! E bottighe, l'é balle, metteighe a fonzetta à vòstro maio!